He koeʻuhi kuo toe, pea ko ʻemau tui mo ʻemau falala kiate koe ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha kulanoa ia. Ko ia ʻoku mau kole ki he ʻAfiona, lēsoni ʻo e ʻaho ni, mau vakai ki he talanoa ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū ʻi he Kosipeli ʻa Maʻake. Mau kole ke ke fakavaivai muʻa homau ngaahi loto, pea ke fakamaama homau ngaahi ʻatamai. He ʻoku talamai ʻe he folofola, ʻoku ʻikai mafai ke fakamoʻui homau ngaahi laumālie. Pea tuku muʻa ʻOtua ke ʻaonga ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ni ki heʻemau ngāue fakatauhi sipi ʻoku fai, pea mo e tauhi homau ngaahi fāmili. ʻOku mau kole kiate koe ke tokoni mai ʻOtua, ke mau tulituli ki he moʻui māʻoniʻoni, pea mo e moʻui haohaoa. He koeʻuhi kuo toetuʻu ʻa Kalaisi Sīsū mei he pekia, fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, tānaki atu kimautolu ki ai ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tuku ke u kiʻi share hake ʻetau lēsoni ʻo e ʻaho ni. ʻA ia mou lava ʻo sio ʻo meʻa mai ki ai, ē. Ko ʻetau lēsoni ʻo e ʻaho ni ko e, ʻio. ʻA ia ko e Kosipeli ʻa Maʻake, vahe 16 veesi ʻuluaki pē ki he 8. ʻA ia te tau nounou pē he ʻaho ni, ko e konga lalahi pē ʻe fā te tau sio ki ai he ʻaho ni. Fekauʻaki pea mo e talanoa, ʻa ia ko e uike fā eni, ko e talanoa ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, ko ʻene fokotuʻu ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau fehuʻi ʻanai ke fai ʻetau ngāue ki ai, ʻetau kiʻi ngāue ki he uike ʻoku hanga mai, ko e ʻoku anga fēfē ʻa hono fokotuʻu ʻe Sīsū e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he talanoa ʻo ʻene toetuʻu mei he pekia. ʻA ia ko Maʻake 16 ki he 8 ia. ʻA ia ko e ʻuluaki meʻa ko ē te tau sio ki ai he ʻaho ni ko e ʻuluaki ko e kau fefine naʻa nau ʻalu ki he fonualoto ʻo Sīsū ke tākai ʻaki hono sino ʻa e ngaahi faʻahinga ahi. ʻA ia te tau maʻu e konga ko ia pē ʻia Maʻake, ʻa ia ko e tafaʻaki ʻe taha, ʻi he toʻomataʻu ʻoʻoku, ko e veesi ʻuluaki ki he 2 ia. ʻA ia ko e talanoa ia ko ē ki he kau fefine, talamai ʻe Maʻake, naʻe ʻosi e Sāpate, ʻa ia ko e Sāpate faka-Siu eni, ē? ʻA ia ko e Tokonaki ia. ʻA ia ko e ʻaho ia naʻe toetuʻu ai ʻa Sīsū mei he pekia. ʻA ia ko e ʻaho ʻuluaki ia ʻo e uike, fakatatau ki he fakamatala ʻa Mātiu pea mo Luke. Talamai ʻe Mātiu mo Luke, Mātiu vahe 28 veesi ʻuluaki, Luke vahe 24 veesi ʻuluaki ki he 2. ʻOku na talamai ai ko e ʻuluaki ʻaho eni ʻo e uike, ʻa ia ko e ʻaho Sāpate ia ko ē ʻa tautolu. Ko e Tokonaki ko e Sāpate ʻa e kau Siu. Tautolu ko e ʻaho ʻuluaki, ko e ʻaho Sāpate ia. ʻA ia ko e pehē ʻe Mātiu, ko e pea ʻi he fakaʻosi ʻo e Sāpate, pea kamata hoko ʻa e ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, mo e ōmi ʻa Mele mei Makitala, mo e Mele ʻe taha, ke vakai ʻa e faʻitoka. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko Luke vahe 24, veesi ʻuluaki ki he 2, pea lolotonga ʻa e Sāpate, naʻa nau mālōlō hangē ko e tuʻutuʻuni. Ka ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, ʻoku kei hengihengi ʻaupito, naʻa nau ʻalu ki he fonualoto, ʻave ʻa e ahi, mo ʻenau teu. ʻO e ʻa e ahi kuo nau teu, ʻa e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ē. ʻA ia, naʻe fakatau, ʻa ia ko e mahino, ko e ʻaho ngofua ē, he naʻa nau fakatau ʻa e ahi, ē, ʻa e ngaahi ahi, Mele pea mei Makitala, mo Mele faʻē ʻa Sēmisi, Sālome, ʻa e ngaahi faʻahinga ahi ke nau ʻalu ki he fonualoto ʻo Sīsū hengihengi ke tākai ʻaki ia. Ē? ʻA ia ʻoku mahino naʻe teʻeki ke tui e kau fefine. Kau fefine ko eni fakataha pē pea mo e kau ʻaposetolo ki he ngaahi fakamatala ʻa Sīsū te ne toetuʻu mei he pekia. ʻI heʻenau fakatau e ngaahi ahi ko eni ke tākai ʻaki e sino ʻo Sīsū. Ko e fakamatala pē kiate kitautolu ʻoku ʻikai ko e fakatolonga eni, ē. ʻAve ngaahi ahi ʻo pehē ʻe he tokolahi ia ko e ʻave ke fakatolonga ʻaki e sino ʻo Sīsū. Naʻe ʻikai ke tauhi ʻe he kau Siu ia e meʻa ko ia, ē. Mahalo ko e meʻa ia ʻa e kau ʻIsipite. Ka e matamata ko ʻenau ʻofa pē ki he sino ʻo Sīsū, koeʻuhi ko ʻene pekia, ke nau ō koeʻuhi ke fakanamu kakala ʻaki e sino ʻo Sīsū. Ē, tapu pē pea mo hotau ʻEiki. ʻA ia ko e naʻa nau fakatau e ahi pea nau ō, ka naʻa nau taʻetui pē, ʻa ia ko e tuʻo tolu hanga ʻe Sīsū ʻo fakamatala kiate kinautolu, ki he kau ako, pea mo kinautolu naʻe muimui kiate ia, ʻia Maʻake vahe 8, tohi pē ʻa Maʻake, Maʻake vahe 8, veesi 31, Ko e pea naʻa ne kamata hinoiʻi kinautolu, ʻa e pau ki he Fanautama ʻa Tangata ke lahi hono fakamamahiʻi, pea ke fakataleʻi ia ʻe he kau mātuʻa mo e houʻeiki taulaʻeiki mo e kau sikalaipe, pea ke tāmateʻi, pea hili ʻa e ʻaho ʻe tolu te ne toe tuʻu, Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Meʻa tatau pē ia Maʻake vahe 9, veesi 31, ʻoku fakamatala pē ʻe Sīsū e meʻa tatau, pea hili ʻaho ʻe tolu ʻo hono tāmateʻi, te ne toe tuʻu, pea mo vahe 10, veesi 33 ki he 34, pea Sīsū veesi 34, ʻa ia te nau taukae ʻa ia, mo ʻanuhia, mo haha ia, mo tāmateʻi ia, pea hili ʻa e ʻaho ʻe tolu, te ne toe tuʻu. ʻIo, ʻoku mahino pē naʻe ʻikai ke mahino kia kinautolu, ki he kau fefine ko eni, naʻa mo e kau ako, he ka nau ʻalu ko ē mo e ahi, ke tākai ʻaki e sino ʻo Sīsū, ko e fakaʻilonga ia. Naʻe fakakaukau pē kau fefine ʻoku kei pekia pē sino ia ʻo Sīsū. ʻE ʻikai ke toe tuʻu ia. Ē, mahino eni ko e ʻaho eni hono tolu naʻe tonu ke nau tui kia Sīsū, ka naʻe ʻikai pē ke nau tui ki he ngaahi fakamatala ʻa Sīsū, ē? ʻA ia ʻoku ʻikai ke tonu ke tau ofo kitautolu, ʻa e kau faifekau. He tau kei maʻu ha kakai, pea naʻa mo kitautolu. ʻA e meʻa ko e taʻetui ki he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua ʻi heʻene folofola. ʻA ia, ʻe ʻikai ke tau falala ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻo kau ki he mafai, pea mo e māfimafi ʻa e ʻOtua ke ne fakamoʻui e pekia. Sīsū ē naʻa ne hanga ʻo fakamatala, fakahinohino tuʻo tolu ki heʻene kau ako. Pea fēfē ai kitautolu. ʻOku ʻoua te tau ofo, ʻi ai pē ha kakai ia ʻoku kei taʻetui ʻenau moʻui he siasi. Pea naʻa mo kinautolu ko eni kakai, kau fefine ko eni fakamatala, ʻo pau te mou lau e ngaahi kosipeli. Naʻa nau muimui kia Sīsū mei Kāleli. Pea naʻa mo e kau ʻaposetolo, sio ko ē, pekia ʻa Sīsū ia ʻoku ʻikai ke nau toe ʻasi holo nautolu, nau toi. ʻA ia ʻoku ʻikai tonu ke tau ofo ʻi he meʻa ko e taʻetui. ʻOku pau ke tau vakai kia Luke, vahe 24. Luke vahe 24 veesi 25 ki he 27. Talanoa ko eni ko ē ki he ongo ākonga, naʻe fononga ko ē hala ki ʻEmeasi. ʻOku ʻasi ai ʻena kei taʻetui pē kau ʻaposetolo, ē? Pea toki meʻa ia kiate kinaua, ʻa e kau taʻeloto. Pea toʻohi ke tui ki he ngaahi meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he kau palōfita. ʻIkai naʻe pau ke mamahi pehē ʻa e Mīsaia, ka ne hoko ki heʻene langilangiʻia, pea ne kamata mei he ngaahi tohi ʻa Mōsese mo e kau palōfita kātoa pē, ʻo ne fakaʻuhinga mei he Tohi Tapu kātoa, ʻa e ngaahi meʻa naʻe kau kiate ia. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, naʻe pau ke pekia e Mīsaia, ka ne hoko ki heʻene langilangiʻia. Ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku fekuki pea mo e kakai Kalisitiane tokolahi. ʻA e taʻetui ki he mafai ʻo e ʻOtua, ke ne fokotuʻu ʻa e pekia mei he mate. ʻA e tau taʻetui ki he ongoongolelei ʻo Kalaisi. ʻA e ongoongo ʻo ʻene toetuʻu mei he pekia. ʻOku lea ki ai ʻa Paula ʻo fekauʻaki pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku toetuʻu mei he pekia. ʻIa Loma vahe ʻuluaki veesi 4, ē? Tuku ko au Paula, ko e tamaioʻeiki ʻa Sīsū, naʻe ui ke ʻaposetolo, naʻe vaheʻi ke nofo ki he kosipeli ʻa e ʻOtua, ʻa e ongoongolelei ko ia, naʻa ne talaʻofa ki ai ʻi muʻa ʻi heʻene kau palōfita ʻi he Tohi Tapu. Ko e ongoongo ʻo hono ʻAlo, ʻa ia naʻa ne tupu mei he hako ʻo Tēvita ʻi hono anga kakano, ʻo ia naʻe mātuʻaki fakaeʻa ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻi hono Laumālie Tapuhā, heʻene toetuʻu mei he pekia. Sio? Fakaeʻa ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko e hako eni ʻo Tēvita, ʻoku fakaeʻa ʻi hono Laumālie Tapuhā, heʻene toetuʻu pē mei he pekia. ʻA ia, ʻoku taau mo kitautolu ke tau kalanga fakataha mo e tangataʻeiki e kiʻi tamasiʻi, ko e pau e talanoa ko eni ʻa Maʻake vahe 9, talanoa e kiʻi tamasiʻi naʻe ngaohikovia ʻe he tēvolo talu mei heʻene kei valevale, kae fakamoʻui ia ʻe Sīsū, pea kalanga ʻene tamai ʻo pehē, ʻoku ou tui pē, tokoni ʻeku taʻetui. Ko kitautolu, ē, kau faifekau, kae pehē ki he kāingalotu ʻoku tau tauhi, ʻoku taau ke tau kole pē ki he ʻOtua. Kole ki he ʻOtua ke ne hanga muʻa ʻo tokoni ʻetau taʻetui. Ē, ko e ʻuluaki ʻaho ena ʻe toetuʻu ai ʻa Sīsū, ko e ʻaho ia ʻoku tonu ke tau, ē, ko e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū ʻoku tonu ke tau falala moʻoni. Ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau sio mai he tohi Maʻake, ʻi heʻene ngaahi ngāue kehekehe, kamata pē mei hono papitaiso ʻe Sione, fakamatala, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, ko e Mīsaia ia, ko e Kalaisi ia, pea ko Sīsū ia. Pea ʻikai ke ngata ai, tau aʻu mai ki he talanoa ko eni ko ē mei he vahe ʻuluaki ʻo aʻu ki he vahe 10. Tau sio ai ki he ngaahi ngāue kehekehe ʻa Kalaisi. Ke mahino, ke fakamahino ʻe Maʻake kiate kitautolu. Ko Sīsū, ko ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ne fokotuʻu hono puleʻanga, pea ʻaki hono mafai. Pea ko eni, ʻoku tau ʻilo naʻe fononga atu ʻa e kau fefine ko eni ki he fonualoto. Fakahā ʻe he ʻOtua ia hono fuʻu māfimafi, ʻene hanga ʻo fokotuʻu ʻa Kalaisi, pea mei he pekia. ʻA ia ʻoku taau mo kitautolu ke ʻoua te tau kei taʻetui ki he fuʻu ivi mo e māfimafi ʻo e ʻOtua, ke ne fakamoʻui mo vete ange ʻetau moʻui, pea mei he mate. ʻA ia, ʻikai ke ngata ai, ʻoku tonu pē ke tau fakakaukau, ko e ʻuluaki ʻaho, ʻa ia naʻe toetuʻu ai ko ē ʻa Sīsū, talamai ko e ʻaho ia ʻo e ʻEiki. ʻA ia ʻoku fakaʻilongaʻi ai ko e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū ko e ʻaho e kamata foʻou, ko e kamata foʻou e kuonga foʻou. Pea ʻoku taau mo kitautolu ke tau ʻamanaki lelei, kitautolu ko ē naʻe nofo he mate, ki ha moʻui ʻoku kamata foʻou mo e ʻEiki, he kuo hoko mai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa e Mīsaia, ʻa e Tuʻi ʻa e ʻOtua, ʻo ne fakakaʻanga ʻa mate, heʻene toetuʻu mei he pekia. ʻA ia ko e ʻuluaki Kolinitō ia. ʻA ia ko, sio ko e taau mo kitautolu, tau kalanga hangē ko e tamai ko eni ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui ʻene kiʻi tamasiʻi. Tokoni ʻeku taʻetui. Kae kehe, talamai ʻe he ʻuluaki Kolinitō vahe 15. Ko e taau pē mo kitautolu ke tau falala, ko Sīsū ʻoku ne toetuʻu mei he pekia. Pea naʻa mo mate, ʻoku hanga ʻe Sīsū ia ʻo ikunaʻi ʻa mate, ʻoku ne fakakaʻanga ʻe ia ʻa mate. ʻA ia ko e ʻuluaki Kolinitō vahe 15 veesi 25, ʻoku pehē, he kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe, tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate. ʻOku taau mo kitautolu, siasi, tau malangaʻaki e falala kia Kalaisi, falala ki he fuʻu ivi mo e mafai, sio ko e kau mafai ʻo Sīsū Kalaisi, kuo toe fokotuʻu ia mei he pekia. Kau fefine, naʻa nau fakakaukau atu nautolu ki he fonualoto, ko e feituʻu ia ʻo e mate, kae naʻa nau ō mai e ahi pea mo e ngaahi ahi kehekehe, ʻe tākai ʻaki e sino ʻo Sīsū ia, mahino pē ko e mate ko ē ʻo e tau sino, ʻoku ʻi ai hono faʻahinga haʻahaʻa. Pea ʻoku tau kumi e ngaahi meʻa kehekehe koeʻuhi ke fai hano fakanamu kakala ʻaki, namu lelei ʻaki hotau ngaahi sino. Kae ʻikai ke lava e ngaahi meʻa ko ia ʻo taʻofi ai ʻetau mate mo e ʻauʻauha hotau sino. He koeʻuhi ko hotau fili fakamui ia ko mate. Tau talamai, te ʻalu atu e kau fefine ia, naʻa nau ō atu pea mo e ngaahi meʻa ko eni, tau hoko atu ki he konga hono ua. Naʻa nau ō atu nautolu ia kuo fakateka e maka ia ʻo e fonualoto. ʻA ia ko e kiʻi konga hono ua ia. Ko hono fakateka e maka ʻo e fonualoto ʻo Sīsū. ʻA ia ko e veesi 3 ia ki he veesi 4. ʻA ia naʻe tokanga e kau fefine, tau ʻilo mei he talanoa, sio ko ē naʻa nau fepehēʻaki, ko hai te ne fai maʻatautolu ʻa e fakateka ʻo e maka mei he matapā ʻo e fonualoto, pea ʻi heʻenau hanga hake naʻa nau vakai, tā kuo tekaʻi mai ʻa e maka, he naʻe fuʻu lahi. ʻA ia naʻe tokanga e kau fefine, pe ko hai, mahino pē ko e kau fefine eni, ko e maka ia naʻe fuʻu lahi ʻaupito ke nau lava ʻe nautolu ia, ko hono tekaʻi e maka ko ē fonualoto ʻo Sīsū. Ka ʻi heʻenau aʻu ki he fonualoto, nau hanga hake, tā kuo tekaʻi ʻa e maka. Naʻe teʻeki ke nau aʻu atu nautolu ki he fonualoto, kuo ʻosi tekaʻi e maka ia mei he matapā ʻo e fonualoto. Ko e mate, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu faʻahinga ʻo e tangata ke toʻo hono matapā. Ka ko e toetuʻu ʻa Sīsū, ʻoku fakaeʻa ai ʻe he ʻOtua hono māfimafi ke matangaki ʻa e ngaahi fonualoto, pea haʻu ʻa e kau māʻoniʻoni mei he fonualoto hili e toetuʻu ʻa Sīsū. Ko e kiʻi talanoa ia Mātiu, vahe 27, veesi 25, ki he pekia eni ko ē ʻa Sīsū ko ē he kolosi, ka ʻoku fakamatala Mātiu ʻi he vahe 27, veesi 25 ʻo pehē. Pea matangaki ʻa e ngaahi fonualoto, pea naʻe fokotuʻu ʻa e ʻangaʻanga ʻo e kakai māʻoniʻoni niʻihi naʻe mohe ai. Pea nau haʻu mei he ngaahi fonualoto, hili ʻene toetuʻu, ʻo nau ʻalu ki he kolo tapu, ʻo nau hā ki ha niʻihi. Ko e folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, kuo ʻosi hanga ʻe Sīsū ʻo tekaʻi e matapā ʻo e fonualoto. Pea ʻoku ʻikai tonu ke tau kei nofo he ngaahi meʻa ʻo e mate. Sio ko eni ko kinautolu ko eni he toetuʻu, talamai ʻe Mātiu, he toetuʻu ko ē hili e toetuʻu ʻa Sīsū, ko e ngaahi fonualoto, naʻa nau haʻu mei ai e kau māʻoniʻoni ia ko ē ʻa Sīsū, nau ʻalu ki he kolo tapu, ʻo nau hā ki ha niʻihi. ʻOku taau mo kitautolu ke ʻoua te tau kei nofo, kei nofo ʻetau moʻui he ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakatau ki he mate. Ko e ʻuhi kuo ʻosi hanga ʻe Sīsū ʻo tekaʻi e matapā ki fonualoto. Ko e ʻAlo eni ko ē ʻo e ʻOtua, ne fokotuʻu hono puleʻanga, kuo ne hanga ʻe ia ʻo tekaʻi e maka ko eni ko ē ki he matapā ʻo e fonualoto. ʻOku ʻi ai e ngaahi maka ʻoku tau fekuki mo ia, fonualoto, ne hanga ʻo kei tāpuni ʻetau moʻui ʻi fonualoto, ʻi he mate. Ko e taʻetui. Ko e meʻa lahi kiate au ko e taʻetui. ʻA ia ko e taʻetui ʻoku kei nofo, ko e tokotaha ʻoku taʻetui ʻoku kei nofo ʻene moʻui ʻana ʻi he fakamaau ʻa e ʻOtua. Talanoa ki ai ʻa Sione, vahe 3, veesi 18 ʻo pehē, ko ia ʻoku tui pīkitai kiate ia, ʻoku ʻikai ke fakamaau ia. ʻA ia, ka ko ia ʻoku ʻikai ke tui, kuo ʻosi fakamaau ia. ʻIo, fakamaau ia. Koeʻuhi, kuo ʻikai te ne tui ki he huafa ʻo e ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. Sio ki he meʻa e taʻetui ʻoku fai. Ne kei hanga ʻo puke tuʻu ʻetau moʻui ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻE kei hoko mai e fakamaau ia ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ʻoku kei taʻetui ʻenau moʻui, taʻefalala ki he fuʻu māfimafi ʻo e ʻOtua, taʻefalala ki he fuʻu ivi toetuʻu ʻo Kalaisi Sīsū. Ko e meʻa ʻe taha, ʻoku fakakaukau ki ai, ne kei puke tuʻu ʻetau moʻui ʻi he mate, ko e ʻofa he angahala. Sio ki ai Loma vahe 6 veesi 12 ki he 14 ʻoku pehē ai, ko ia ʻoua naʻa tuku ke hau ʻa e angahala ʻi homou sino matengofua, ke mou tuitala ki he ngaahi holi ʻoʻona. Sio, tau kei tuitala pē kitautolu ki he ngaahi holi ʻa e angahala. ʻA ia ʻoku matengofua hotau sino koeʻuhi ko e ngaahi angahala, ko e holi hotau ngaahi kakano. Kaeʻumaʻā, he ʻoua te mou ʻatu homou ngaahi kupu maʻa angahala, ko e mahafu ʻo e faikovi. Ka mou ʻatu kimoutolu ki he ʻOtua, hangē ko e kakai kuo moʻui mei he mate, pea ʻatu homou ngaahi kupu maʻa e ʻOtua, ko e mahafu ʻo e failelei. ʻE tala ʻe hai ʻe fakaehaua kimoutolu ʻe he angahala? He ʻoku ʻikai te mou nofo kia lao, ka kia Kelesi. Ko e folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio ange, kuo tau ʻosi moʻui kitautolu, fakamoʻui kitautolu ia mei he mate. Ko ia ai, te tau ʻatu ʻetau ngaahi moʻui, ko e ngaahi mahafu ʻo e failelei. ʻIkai ke kei hanga he maka ʻo e matapā ki faʻitoka, ki fonualoto, ke taʻofi ʻetau moʻui ʻi he mate, ʻi he angahala. Kuo hanga ʻe Sīsū ia ʻo tekaʻi e maka ko ia, koeʻuhi kae lava ke tau maʻu ai e moʻui. Pea ʻikai ke ngata ai, ke ʻoatu ʻetau ngaahi moʻui, e ngaahi kupu hotau sino ke hoko ko e mahafu ʻo e failelei. ʻA ia ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku ou tui ne kei hanga ʻo puke tuʻu ʻetau moʻui ʻi faʻitoka, ʻi he mate, ʻi he fonualoto, ko e ʻofa he paʻanga. ʻOfa he paʻanga, ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku fihia ai e kau faifekau tokolahi. Taimi lahi ʻoku tuku e siasi, liʻaki e siasi ʻi Tonga, ʻa e folau mai e kau faifekau ia, Uēsiliana ki ʻAositelēlia, folau mai nautolu ia, ko e ō holo ko eni ko ē he feinga paʻanga e siasi. ʻOku mahino pē ʻe maʻu ʻenau sēniti ai. ʻA ia ko e konga lahi ia ko ē e sēniti ke kau folau mai, ko e kau faifekau pē ia ʻe maʻu, te nau maʻu e konga ko ia. ʻIate au ko e meʻa eni ʻoku ne hanga ʻo kei puke tuʻu e moʻui e kau faifekau tokolahi ʻi fonualoto. ʻA ia ko e vakai ki he ʻuluaki Tīmote vahe 6 veesi 10. He ko e ʻofa ki he paʻanga ko e aka ʻoku tupu mei ai ʻa e ngaahi kovi kotoa pē. Pea ko e niʻihi ʻenau ala ki he meʻa ko ia, kuo nau hē mei he lotu. Pea kuo nau hokohokaʻi ʻaki ʻakinautolu ʻa e ngaahi mamahi lahi. Ko e folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio kāinga, ʻoku tonu ke tau falala kitautolu kia Sīsū. ʻOku ʻi ai e kiʻi sēniti ʻoku tau maʻu heʻetau ngāue ʻi he potu siasi ʻoku tau ʻi ai. Feʻunga ʻānoa pē kiʻi sēniti ia ko ia. ʻOua te tau hanga ʻo tuku ange ke hanga he paʻanga ʻo tohoaki ʻetau moʻui, ʻe hanga he paʻanga ʻo kiʻi ʻetau moʻui fonualoto. ʻIkai ke tau tali ʻe tautolu ʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tekaʻi e maka mei fonualoto, ke tau hū mai ki tuʻa, ʻikai, tau loto pē tautolu ke tau nofo ʻi fonualoto. Koeʻuhi, ko e ngāue ʻa e paʻanga, ko e ʻofa ki he paʻanga. Tau falala muʻa kuo hanga ʻe Sīsū ʻo tekaʻi e matapā ʻo mate, he ko ia ʻa e toetuʻu. Fakamatala kia Sione vahe 11 veesi 25 ʻo pehē, pea meʻa ʻa Sīsū ki ai, ko au pē ko e toetuʻu, pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo ʻoku pekia, ka te ne moʻui pē. ʻAmanaki lelei pē ʻetau moʻui, kuo hanga ʻe Sīsū ʻo tekaʻi e matapā ʻo e mate. Pea ʻoua te tau kei nofo pōpula ki he angahala, ke ʻofa he paʻanga, ʻikai ngata ʻofa ki he paʻanga, ki he ʻofa he angahala mo e taʻetui. Ko e hanga ʻe Sīsū ia ʻo tekaʻi e matapā ko ia ʻo e mate, pea ka tau maʻu ʻa e moʻui, pea taau mo tautolu ke tau falala, tau kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ki he maʻu ʻo e moʻui, ko tautolu, tala mai, ʻe, ko haʻatau fai lelei. ʻE, kātaki. ʻA ia ʻoku taau ke ʻoua te tau falala ke tau ngaahi feinga fakaekitautolu pē. Falala hotau ivi, ko Sīsū Kalaisi pē ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu, fakatauʻatāina kitautolu, pea mei he nofo haʻisia ko ē ʻi fonualoto, pea mei he kafa ko ē ʻo mate. Ko Sīsū tokotaha pē ʻoku ne hanga ʻo fakatauʻatāina kitautolu mei ai. ʻIkai ko haʻatau ngāue, toetuʻu ʻa e ʻOtua, ko e toetuʻu ʻa Sīsū, tala mai, ko ʻene toetuʻu ia ke fakatonuhia kitautolu he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻE? Sio, tala mai ʻia Loma vahe 4 veesi 25, ʻo pehē, ʻa ʻEne ʻAfio naʻe tukuange ke pekia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi faihala, pea fokotuʻu koeʻuhi ko hotau fakatonuhia. Sio? Sio, ko e fokotuʻu ko ē ʻo Kalaisi, ʻe fakatauʻatāina kitautolu mei fonualoto, mei he mate. He ko ʻene toetuʻu, ʻoku fai ai hotau fakatonuhia. ʻE, tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ʻoku fakatonuhia ai kitautolu. Pea ko Sīsū ʻoku ʻi ai, tala mai ko Sīsū ia ʻoku ʻi ai ʻa e kī ʻo mate mo Hētesi. ʻE, ʻoku taau mo tau ke tau falala kia Sīsū, ʻe Fakahā vahe 1 veesi 8, pehē, pea ko e moʻui au, pea naʻá ku mate, pea vakai ʻoku ou moʻui ʻo lauikuonga pea taʻengata, pea ʻoku ʻiate au ʻa e ngaahi kī ʻo mate mo Hētesi. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, taau mo tautolu, ʻoku faifekau, fakahinohino e kāinga, e kāinga lotu, ke falala moʻoni ki he fuʻu māfimafi ʻo Kalaisi Sīsū. Ko ia ʻa e toetuʻu. Ko ia ʻoku ʻi ai e mafai ke ne hanga ʻo tekaʻi ʻa e matapā, ʻa e maka ko ē ʻoku ne hanga ʻo tāpuni ʻetau moʻui pea mei he tuʻu ʻo hū mai ki tuʻa mei fonualoto, mei he mate. He koeʻuhi naʻe fononga atu e kau fefine ko eni, fakaʻamu atu nautolu, fakakaukau atu nautolu te nau aʻu atu kei pekia pē sino Sīsū. Ka ko ʻenau aʻu atu ki fonualoto, ka kuo ʻosi tekaʻi e matapā ia, fuʻu maka lahi, ne hanga ʻo taʻofi e mate, pea mei hū mai, pea mei fonualoto, ke maʻu e moʻui. Ko Sīsū ia ʻoku ʻi ai e kī ko ē. ʻIkai ko e tokotaha eni, ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia hangē ko ē ʻoku tau sio ki ai he konga ko eni hono tolu, ē. ʻA ia ko e ongoongo ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. ʻA ia ko e veesi 5 pē eni ia ki he veesi 6. ʻA ia ʻoku pehē, naʻe ʻoho e kau fefine heʻenau mamata ki ha talavou kofu hinehina tōtōlofa he fonualoto ʻo Sīsū. Pea ne pehē ange ʻa e tangata ko eni kiate kinautolu, ko hoʻomou kumi ʻa Sīsū mei Nāsaleti naʻe kalusefai, kuo toetuʻu ia. ʻOku ʻikai ke ne ʻi heni, vakai, ko e potu ē naʻa nau telio ai ia. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e toetuʻu ʻa Sīsū, ʻoku tonu ke ne hanga ʻo toʻo meiate kitautolu e meʻa ko e manavahē, ko e ʻoho, ko e fakakaukau pē ia ʻo e manavahē mo e ilifia, loto moʻua, hohaʻa, ē. ʻA ia naʻe ʻoho e loto e kau fefine. ʻE talaange he tokotaha ko eni ko ē naʻe ʻi he fonualoto naʻe kofu hinehina tōtōlofa, talaange kiate kinautolu, ʻoua te mou ʻoho. He ko e Sīsū, ko hoʻomou kumi, ko Sīsū mei Nāsaleti naʻe kalusefai, kuo toetuʻu ia. ʻOku ʻikai te ne ʻi heni, vakai ko e potu ē, potu ē naʻa nau telio ai ia. Ē? ʻA ia he ko e toetuʻu ʻa Sīsū, ʻoku fakakakato ʻe Sīsū e talaʻofa kia ʻĒpalahame, pea mo e meʻa kuo hiki ʻi he Saame hono ua, vahe, vahe, kātaki, Saame hono ua, ko e vahe Saame hono ua, veesi 7. ʻA ia ʻoku pehē ai, ko hoku ʻAlo, ko au ʻoku ou fakatupu koe he ʻaho ni. Kapau te mou vakai ki he Maʻake vahe 13, veesi 32 ki he 33. Pea ʻoku ʻi ai e fakamatala ko eni, pea ko kimaua, ʻoku ma ongoongoa atu ʻa e tala lelei ʻo pehē, ko e talaʻofa naʻe fai ki heʻetau ngaahi kui, kuo fakamoʻoni ia ʻe he ʻOtua ki heʻetau fānau, ʻi heʻene toe fokotuʻu ʻa Sīsū. ʻO hangē foki kuo tohi ʻi hono ua ʻo e Saame, ko hoku ʻAlo koe, ko au ʻoku ou fakatupu koe he ʻaho ni. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio ange, ʻa ia ko e folofola mo e palōmesi ko ē naʻe ʻoange kia ʻĒpalahame, pea mo e ngaahi kui ko eni ko ē ʻa e kau ʻIsileli. Ko eni kuo fakamoʻoni, ē, kuo fakamoʻoni ia pea sio ʻa e konga ko eni ʻa Ngāue, sio ia fakapatonu ki he Saame 2, ē, Saame hono ua, ʻa ia ʻoku fakalea ai ko hoku ʻAlo koe, ko au ʻoku ou fakatupu koe he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku fakakaukau, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua ne hanga ʻo fokotuʻu, Saame 2, ne hanga ʻo fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia, fakakaukau eni ki he toetuʻu ko eni ko ē ʻa Sīsū, ʻoku fakakakato ia ʻia Sīsū. ʻA ia ko e toetuʻu ʻa Sīsū, ko e fakakakato ia ʻa e Saame hono ua. He koeʻuhi, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. Lea ki ai e ʻOtua ʻo pehē, ʻoku ou fakatupu koe he ʻaho ni. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku, ʻa ia, ʻi he fakamatala ʻa Paula ko e toetuʻu ʻa Sīsū, ko e fokotuʻu ia ʻe Sīsū e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakamoʻoni mo Pita, ki he meʻa tatau ʻo kau ki he toetuʻu ʻa Sīsū, ē? ʻIa Ngāue vahe 2 ia veesi 29 ki he 31. So kau lau atu pē, ʻoku pehē, kāinga mātuʻa, fakamolemole kau lea atu pē ʻi he pēteliake ko Tēvita. Kuo pekia ia pea telio foki kae ʻumaʻā ʻoku ʻiate kitautolu hono fonualoto ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ka ko e meʻa ʻi heʻene palōfita, mo ʻene ʻilo kuo fuakava mo lea tuki kiate ia ʻe he ʻOtua, ʻe ai ha tokotaha ʻi he kakano ʻo hono manava, te ne ʻafioʻi hono taloni. Ko ia ʻi heʻene sio fakalaka atu, naʻa ne lea ki he toetuʻu ʻa e Mīsaia, he naʻe ʻikai liʻaki ia ʻi Hētesi, pe ʻilo ʻe hono kakano ʻa e ʻauʻauha. Ko e Sīsū ko eni, naʻe toe fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua. Pea ko kimautolu kotoa pē, ko e kau fakamoʻoni ki ai. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio ange ko e toetuʻu ʻa Sīsū, ko e fakakakato ia ʻo e palōfisai ʻa Tēvita, ʻe hoko ha tokotaha mei hono manava, ʻo ʻafioʻi hono taloni. ʻA ia, tuʻunga ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Ko ia ia ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e taloni taʻengata naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua kia Tēvita. ʻIa 2 Samiuela, vahe 7, veesi 12 ki he 14. ʻA ia ko e ongo kī, ko e ongo potu folofola eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki heʻetau fakakaukau ko eni ko e hanga ʻe Sīsū ʻo fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he tohi Maʻake. ʻA ia ko Saame vahe 2, pea mo 2 Samiuela vahe 7, veesi 12 ki he 14. ʻA ia ʻoku pehē ai ʻia 2 Samiuela vahe 7, veesi 12 ki he 14. Ka kakato ho ngaahi ʻaho, pea ke toka mo ho ngaahi kui, pea te u fokotuʻu, ʻa ia ko e ʻOtua eni ʻoku lea ko ē. Pea te u fokotuʻu ke hoko mo koe ʻa ho hako, ʻa ia ʻe ʻalu atu mei he manava, pea te u fakapapau hono puleʻanga. Ko ia ia te ne langa ha fale ʻi hoku hingoa, pea te u fakapapau ʻa e taloni ʻo hono puleʻanga ʻo taʻengata. Te u nofo au ko ʻene tamai, pea nofo ia ko hoku foha. Kapau te ne afe, te u tautea ia ʻaki ʻa e meʻa kinisi ʻa e kakai, pea ʻaki ʻa e faʻahinga tā ʻo e hako ʻi tangata. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e toetuʻu ʻa Sīsū, ʻoku ne fakatauʻatāina kitautolu mei he moʻui manavahē ki he mate. ʻA Sīsū ia fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, ʻoku lea ki ai ko ē Saame hono ua, lea ki ai ʻa 2 Samiuela vahe 7. ʻA ia fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻi heʻene toetuʻu mei he pekia. ʻOku ne ikuna ʻe ia ʻa mate. Ē? ʻA ia ko e toetuʻu ʻoku ne fakatauʻatāina kitautolu. Ka ʻoku ʻi ai e kakai tokolahi he ʻaho ni, ʻe kau faifekau, ʻo ngaahi tokoua. ʻOku nau ilifia kinautolu he mate, kakai loto lahi. Naʻa mo e kau faifekau, nau ilifia kinautolu he mate, ʻoku fakaʻamu pē ʻoku ʻikai ke tau ilifia kitautolu ki he mate. ʻOku tonu ia ke tau fakaʻamu kitautolu ke fai mo tau mate. He te tau toetuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ʻoku tala mai ʻe Paula ʻia Loma vahe 8, veesi 18 ʻo pehē, Seuke, ʻoku te pehē, ko e ngaahi mamahi ʻo e taimi ni ʻoku ʻikai kākunga ke tatau mo e langilangi ʻo ʻene, ʻoku ʻene ke fakaeʻa mai ʻo ʻai kiate kitautolu. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Vakai, ko e maama mamahi eni ʻoku tau moʻui ai. Kakai ʻa e ʻOtua, ko e fānau ʻa e ʻOtua ia, ʻoku tau ʻinasi ʻo tau he maama ko eni ko e ʻinasi mamahi. Ka ʻoku ʻikai, ka ʻoku tau, mo tautolu, tau fakaʻamu tautolu ke fai mo tau hiki atu mei heni. Ka ʻoku tala mai ʻe Paula, ka ʻoku ʻikai ke kākunga ke tatau mo e langilangi ʻoku ʻene ke fakaeʻa mai. Sio, e langilangi ʻoku ʻene ke fakaeʻa mai he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa ia kuo fokotuʻu he toetuʻu ʻa Kalaisi Sīsū pea mei he pekia. ʻOku taau ke tau nofo tautolu fakaʻamu ke fai mo tau aʻu ki he puleʻanga ko ia. ʻIkai ha kākunga ia ʻa e ngaahi meʻa he māmani ko eni, pea mo e langilangi ko ia, palōmesi mai kiate kitautolu ʻia Loma vahe 8, veesi 18. ʻA ia, pea ke tau falala moʻoni. Ke tau falala moʻoni kia Kalaisi Sīsū, falala moʻoni ko e tau tui kiate ia, ko e toetuʻu ʻo e tau moʻui, ʻoku ʻikai ko e tau tui, ʻoku ʻikai ke tau tui ki he toetuʻu ko ha koto kulanoa ia. Ka ko e meʻa ʻoku tau falala ki ai, ko e meʻa ʻoku moʻoni, ko e meʻa ʻoku taau, ke tau falala moʻoni he ko Sīsū. Sīsū ʻoku tala mai, ko ʻene toetuʻu, ko ʻene hanga ia ʻo fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko e Mīsaia ia ʻo e ʻOtua, ko e Kalaisi ia ʻo e ʻOtua, ko ia ʻeni ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ʻoku hā ia ʻi heʻene toetuʻu, ʻene ikuna ʻa e mate, ʻene ikuna ʻa e pekia, ʻene hanga ʻo tekaʻi e maka, ʻene hanga ʻo taʻofi kitautolu ʻi he mate. Pea ʻikai ko ia pē, ʻoku tau vakai ange, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo vetekina e tau moʻui pea mei he angahala. He ʻoku ʻikai ke tau kei ʻi he angahala. He ko e toetuʻu ʻa Sīsū, ē? ʻA ia ʻoku tala mai pea ko e Laumālie naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, ʻoku ne fale ia ʻiate kitautolu, ʻo ngaohi ke moʻui, ngaohi ke moʻui, e tau moʻui, ʻa e moʻui ko ē ko e koto mate, ngaohi ia ke moʻui. Ē, ko Loma vahe 8 veesi 11 ʻoku tala mai, ʻio, kapau ʻoku fale ʻiate kimoutolu ʻa e Laumālie, ʻa ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Pea tā ko ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, te ne ʻai ke moʻui ʻa e koto mate na, ko homou sino, koeʻuhi ko hono Laumālie ʻoku nofoʻia kimoutolu. Sio ange, sio tā ko e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio ia ko ē naʻa ne hanga ʻo toe fokotuʻu ʻa Kalaisi pea mei he pekia, fale ia ʻiate kitautolu. Nofoʻia kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Taau ke ʻoua te tau toe ilifia ki he mate, kuo ne fakafoʻou ʻe ia kitautolu, ko e koto mate ko ē ko ē hotau sino, ʻoku tala mai, ne hanga ʻe ia ʻai ke koto moʻui. He koeʻuhi, ko hono Laumālie, ʻoku ne nofoʻia kitautolu. ʻA ia ko e konga fakaʻosi pē, ko e tauhi ʻa Sīsū ki heʻene lea. Ē, tauhi ʻa Sīsū ki heʻene lea, ko ʻene palōmesi. ʻA ia ko e veesi 7 ia ki he veesi 8. Ē, ʻa ia ʻoku tala mai, naʻe talaange ʻe he ʻāngelo ki he kau fefine ke nau ō ʻo tala ki he kau ako, kae ʻumaʻā ʻa Pita, ʻoku ne muʻomuʻa, ʻa ia ko Sīsū, ʻoku muʻomuʻa ʻa Sīsū ia ʻiate kinautolu ki Kāleli. Pea te nau mahi ʻiate ia ʻo hangē ko ʻene meʻa kiate kinautolu. Ē, ko e veesi, ʻa ia kapau te tau sio kia Maʻake vahe 14 veesi 28, ko e palōmesi eni ʻa e ʻOtua ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, kimuʻa ia heʻene pekia. Ē, ʻa ia ko e Maʻake vahe 14 veesi 28, pehē ka neongo ia, ʻa ia ka hili hoku fokotuʻu, ʻa ia ko e fokotuʻu mei he pekia, te u muʻomuʻa ʻiate kimoutolu ki Kāleli. ʻA ia ko e palōmesi eni naʻe hanga ʻe he ʻāngelo ʻo talaange ki he kau fefine. Ē, talaange ke nau ō, ʻo tala ki he kau ako, kae ʻumaʻā ʻa Pita, ke nau ō ki Kāleli, he koeʻuhi ʻoku muʻomuʻa ʻa Sīsū ʻiate kinautolu, ʻo tali kinautolu, pea te nau mamata ai kiate ia. Ē? ʻA ia, ʻoku mahino heni, ko Sīsū toetuʻu, ko Sīsū ia e palōmesi, ko e folofola, ko e palōmesi kiate kitautolu ʻene kau ako, ʻe tauhi ki heʻene palōmesi. ʻA ia ko e ngaahi palōmesi kotoa ʻa e ʻOtua ia he folofola, taau mo kitautolu ia ke tau falala. Tau falala, ʻe ʻamanaki pē he ʻOtua, hanga ʻe Sīsū ko eni ʻo fakahoko ʻene palōmesi, tauhi ia ki heʻene ngaahi palōmesi ki he kau ako, ʻene muʻomuʻa ia ʻo tali kinautolu ʻi Kāleli, pea te nau mamata ki ai. ʻA ia ko e Sīsū toetuʻu, ʻikai ke ngata pē heʻene tauhi ki heʻene palōmesi, ka ko e Sīsū eni kuo pau ke mamata ki ai ʻa hono kakai, kinautolu ʻoku tui falala kiate ia. Pau ke tau fononga mo Sīsū, pau ke tau mamata fakaʻaho kia Sīsū. Ka ʻoku kole muʻa ki he ʻOtua ke tokoni mai ke tau mamata fakaʻaho kiate ia. He koeʻuhi, ko ʻene ngaahi palōmesi heʻene folofola. Mo ka po ko e anga fēfē ʻetau mamata fakaʻaho kia Sīsū. Tau mamata fakaʻaho kia Sīsū ʻaki hotau ngaahi mata fakalaumālie heʻetau lau ʻene folofola. Lau ʻene folofola, fakaʻaho kotoa pē, tonu ke tau lau e folofola ʻa e ʻOtua ke tau mamata ai ʻo ʻilo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ʻi ai ha vā moʻui ʻa kitautolu mo hotau ʻEiki. Pea ʻoku kamata ai heʻetau lau fakaʻaho ʻetau folofola. ʻA ia, kuo pau ke tau mamata ki ai, pea kuo pau ke ne fakakakato ʻene ngaahi folofola kiate kitautolu. Ko e palopalema pē ko ʻetau moʻui kakai Kalisitiane, kau faifekau, ko e taʻetui. Ko e taʻetui ia ʻoku kamata pē ia mei he ʻikai falala ki he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko ia pē ka ʻoku tala mai, muʻomuʻa Sīsū ia heʻene kau ako. Muʻomuʻa Sīsū ʻo talitali kiate kinautolu. Pea ʻoku taau mo kitautolu ke tau falala. Ko e hā e ngaahi faingataʻa te tau fekuki mo ia heʻetau moʻui. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku taʻepau heʻetau moʻui. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo lōmekina ʻetau moʻui, tau taʻetui ai. ʻOku tala mai he ʻoku muʻomuʻa maʻu pē ʻa Sīsū ia kiate kitautolu. Tau muimui ko ē ki hotau ʻEiki, muʻomuʻa ia, kuo ʻosi fetaulaki ʻa Sīsū ia pea mo e ngaahi palopalema ko eni ʻoku tau fekuki fakaʻaho mo ia. Naʻa mo e mate, ʻosi ikuna ʻe Sīsū. Ko e ngaahi faingataʻa kehekehe moʻui, ʻosi ikuna kātoa ʻe Sīsū, ʻo muʻomuʻa ia fai hotau talitali. ʻA ia ko ia pē ko e, sio ko siʻi Pita ē, ka mai ke tala kia Pita, ko siʻi Pita naʻa ne hanga fakafisingaʻi ʻa Sīsū, ka kuo kau mo ia ia, tala ki ai e toetuʻu ʻa Sīsū. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē hotau ngaahi vaivaiʻanga ʻe kau faifekau, ʻi heʻetau muimui ko ē kia Sīsū, ka ʻoku fakalotolahi pē. Taau pē ke fai hotau fakalotolahi, ʻi he palōmesi ʻa e ʻOtua. ʻE, palōmesi ko eni kuo tala kia Pita. Ko e, ʻe mamata e talitali ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻi Kāleli. ʻE, ʻoku taau pē mo kitautolu, tau ngaahi vaivaiʻanga, tekaki kia Sīsū, kia Sīsū toe ʻi he ʻOtua. ʻA ia ʻoku pule ʻi hono puleʻanga, kuo ne fokotuʻu e puleʻanga ʻa e ʻOtua. Pea kuo ne palōmesi ia kia kitautolu. ʻE ne hanga ʻo tekaki atu hotau ngaahi vaivaiʻanga, ʻetau falala kiate ia. ʻA ia ko e ngaahi meʻa lalahi eni ko ē ʻe fā, ʻe kiʻi konga ko eni ʻo fekauʻaki, pea mo hono fokotuʻu ʻa Sīsū, ʻi hono ʻAlo, hono puleʻanga, ʻi heʻene toetuʻu. Ka ko e konga mahuʻinga eni ko e konga ko eni ko ē hono tolu. ʻE? ʻA ia ko e ngaahi polokalama ko ē vahe, Ngāue vahe 13, veesi 32 ki he 33 mo Ngāue, ʻa ia ko e ongo malanga eni ʻa Paula he vahe 13, pea ko Pita ē. ʻOku na hanga ʻo fakamatalaʻi ʻuhinga e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū, ʻe anga fēfē hono hanga ʻe Sīsū ʻo fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi heʻene toetuʻu. ʻE? ʻA ia ko e ongo potu folofola mahuʻinga eni, ke mou sio ki ai he ʻoku na felāveʻi e ongo potu folofola ko eni, pea mo 2 Sāmiuela vahe 7, pea mo e Saame vahe 2. ʻA ia ko e ngaahi kī, ko e ngaahi potu folofola mahuʻinga ia, ki hono fakakaukauʻi ko eni ko ē. ʻE anga fēfē hono hanga ʻe Sīsū ʻo fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi heʻene toetuʻu. ʻEiki, mau fakamālō ki he ʻAfiona, ʻe palōmesi ʻa e ʻAfiona kuo fakakakato, palōmesi kia ʻĒpalahame, pea mo e ngaahi kui ʻa ho kakai fili. ʻOku ke hanga ʻo fakakakato ia ʻi he toetuʻu ʻa Kalaisi Sīsū mei he pekia. Te fokotuʻu ʻa hono puleʻanga ʻo taʻengata. Pea ʻoku hā mo e ʻai, ʻoku fakaeʻa ia ʻe he ʻAfiona ʻe ʻOtua, ʻi he toetuʻu ʻa Kalaisi Sīsū pea mei he pekia. Taau ai mo kimautolu, ke ʻoua te mau kei manavahē, pea ʻoua te mau kei lata ke nofo ʻi he mate. ʻOua te mau manavahē he mate, ʻoua te mau kei lata he nofo he mate, ʻa ia ʻoku kei nofo ai ʻa e moʻui angahala, ʻa e moʻui ʻoku mate, ʻa e taʻetui, ʻa e ʻofa ki he angahala, ʻa e ʻofa ki he Taau mo kimautolu, ko e kakai kimautolu ia, ko mau kau kimautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko fakakau atu kimautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he toetuʻu ʻa Kalaisi pea mei he pekia. Ko mau hoko ko e fānau ʻa e ʻAfiona, ko fai homau fakafoʻou ʻe ʻOtua ʻi he Laumālie ko ia, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Laumālie ko ia, tonu ke akoʻi kimautolu ʻe ʻOtua. ʻIkai ke mau kei ngāue, ke mau ngāueʻaki ko mau sino, mau moʻui, ʻo ʻikai ko e mahafu ʻe fai kovi, kae fai ia ko e hiki e mahafu ʻe fai lelei ʻe ʻOtua ʻemau ngaahi moʻui. ʻIno mai kau faifekau, kae pehē kiate kimautolu kotoa pē, ʻi he toenga ʻo e ʻaho ko eni ʻe ʻOtua, mau kole ke maluʻi kimautolu pea mei he ngaahi ʻahiʻahi ʻa Sētane, ʻa e ʻaho ko eni mo e toenga atu ʻemau moʻui ʻe ʻOtua. ʻA ke mau falala moʻoni pē ʻOtua ki he fuʻu ivi mo e mafai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku fakamoʻui, fakatoetuʻu ho ʻAlo pea mei